Betul. Dapa lia dari sini, memang matahari bersinar terang. Semoga. Iya. Sampe sore. Biasa kok pagi dia cerah, sore dia ujang. Iya, bukan lagi cuma sore, masih siang. Siang. Kali jam 12 dia so mulai ba mendung, iya toh. Itu dia, Om Utu. Mendung. Akhirnya gerimis mengundang. Mengundang itu apa? Mengundang dia turun dari langit ke bumi. Oke deh. Pagi Om Utu. Selamat pagi. Pagi samua yang ada badengar, kang Om Utu, kan? Torang sapa-sapa dulu. Iya, ada badengar, ada bauni, iya toh? Bauni. Di YouTube, di YouTube RRI, Facebook. Manado, di TikTok lah kata ada, Om Utu. Di dorang TikTok. Ja live, kang? Dorang ja live di TikTok. Oke deh. Matahari memang sadiki malo-malo, kang Siska? Iyo, biasa kan so terang skali, Om Utu. Biasa kan so terang skali. Ini rupa, rupa mo mendung sabantar siang, dapa lia no. Mudah-mudahan jo katu ada orang. Lain kali tu petani-petani yang baru abis ba potong padi, dang. Dong bilang, "Ado, mo se kaluar padi, mar tasala-sala." Mar kalau so mulai ba terang, ba matahari bagitu, so mulai senang dorang pe hati. Mar memang ada peringatan dini to, Om Utu, 3 harian dari BMKG, jadi tanggal 20 sampe sekarang, hari ini, 22. Jadi kalau sudah peringatan dini bagitu 3 harian, so musti waspada, no? So musti hati-hati. Iya, apalagi torang yang mo melakukan perjalanan jauh, toh, Siska? Iya, yang mo melakukan perjalanan jauh, yang mo lewat, mo balewat tu daerah-daerah rawan longsor, Nah, rawan, rawan-rawan bencana. bencana, rawan-rawan banjir. Rupa tim RRI Manado dang ni pagi. Eh, iyo. Sementara dalam perjalanan, sto dorang. Iyo. Ada mau pi mana, sto dorang, Siska? Ada mau pigi di Remboken. Oh, di kampung apa kote itu depe nama? Tampusu. Oh, Tampusu. Kecamatan Remboken di Minahasa. Iyo, karena torang pe topik sesuai no pagi hari ini to. Ada IPDN apa kote? Iyo, depe topik hari ini kata IPDN unggul menyambut Indonesia Emas 2045. Bukan Indonesia cemas, kang. Ya onda. Oh, jauh-jauh kan. Itu emas deng cemas beda. Beda. Mar sapa-sapa dulu, Om Utu. Selamat pagi dulu, kote. Selamat, so mo bacirita. Itu, no. lagi. Kong dorang bilang, "Do, pe lama ngoni dua mo basapa." Iyo, to. Dong so tunggu-tunggu ini, Om Utu. To, torang katu mo sapa samua torang pe pendengar-pendengar, baik yang ada badengar di radio kacili maupun radio basar. Nah, di rumah, kecuali, kecuali di radio rusak. Oh, jangan. Ayo. Namanya lah, toh? Nyanda mo babunyi, paling bastoreng sadiki itu. Langsung siap-siap kata di rumah tangga, rumahnya ada tangga. Betul, Siska, itu. Ini ganti pantat tini di sini. Rumah-rumah makang, rumah kopi. Rumah apa le? Rumah saki. Rumah saki. Jangan lupa minum obat, ne. Iyo. Oh, iyo. Sekarang-sekarang banyak yang batuk pilek, Om Utu, lagi diare, kata. Iyo, demam di dokter. berdarah, Aduh, hati-hati, kang. Malaria. Gara-gara kata dorang bilang, apa dorang bilang, depe cuaca kan, Cuaca. pancaroba, dang. Betul, peralihan, kang? Peralihan. Sapa lagi? Di mana lagi, Om Utu? Yang ada di rumah-rumah tahanan juga. Warga binaan, selamat pagi. Selamat pagi samua. Ada ja putar di sana? Iyo, so itu. Ada. Dorang ja bilang, dorang ja ba SMS pa Utu deng Tindang tu hari. Dong bilang, "Torang dang di rumah tahanan, masa ngoni so lupa Oh, begitu, eh? akang?" Waduh, semoga cepat keluar, kang? Iya. Namanya katu warga binaan. Bagus, bagus. Iyo. Di mana lagi, Om Utu? Yang ada badengar di pasar, di rumah-rumah ni samua, di oto-oto, Siska. Iyo, toh? Baku riki, kang? Aduh, hati-hati kalau ngoni so badengar Baober, mesti katu hati-hati, iya. Iyo, toh? Jangan so terlalu fokus ta ngisi-ngisi ini, le. Maksudnya dapa lia orang so ta larangan kote, lampu merah kote, sudah terus-terus, Om Utu, kang? Iyo. Yang ada di Pasar-pasar. Pasar-pasar. Yang ada di terminal-terminal. Terminal. Di pom-pom bensin, SPBU. Yang ada di perau, rakit, di kapal, torang pe petani-petani yang da badengar di kobong-kobong, banyak kok dorang, Siska. Iyo, yang di perau-perau ini ada ya pagi-pagi di perau begini. Dorang ja ba SMS, dong bilang, "Nanti bawa akang ikang garang." Mar ba angin-angin begini, wah, Om Utu. Iyo, aduh, kang. Dorang tetap ja badengar, no. Potong carita, tuna lagi nya ada ini, cari-cari, toh. Torang pe terima kasih, apa bilang, sapa? Tuna, torang pe Oh, kita suka sekali soalnya ikan tuna. Iya, dorang da beking apa? Dorang da, apa? Beking ikan blek. Oh, ikan kaleng. Dorang da bawa akang kamari tu hari, no. For sapa? Terima kasih. For Om Utu. For Om Utu deng Duh, bae-bae dorang, kang. Aduh, kasihan. Yang di mana lagi? Iyo, yang tadi orang rumah sakit pemerintah sudah, dulu. Rumah sakit sudah. Oh, sudah, kang. Pemerintah dari pusat sampe ke daerah, semua, Daerah. Kang. Jangan lupa katu torang pe presiden, wakil presiden, torang pe Kabinet Merah Putih, di daerah torang pe gubernur, wakil gubernur, khususnya di Sulawesi Utara. Betul. Dengan torang pe bupati, wakil bupati, wali kota deng wakil wali kota, kecamatan, di kelurahan, dan di kampung-kampung sampe di lingkungan. Samua pokoknya. Eh, disapa. Jangan lupa, le. Sapa, le? Lansia-lansia, betul. Oma-opa, om-om, tanta-tanta, nyong-nyong, nona-nona, deng ade-ade samua. Samua, kang. Memang kok tu Ba Ober ini samua dengar. Iya. Bukan cuma orang dewasa, Iya, deng ade-ade, anak-anak. Lebe banyak, kang. Nah, sampe deng bayi-bayi kita dalam Anak puru, komang. Dorang, masa, le? Dorang ja kase dengar. Kong? Ada tu Om Utu pe tamang dang, dia tu so hamil so 7 bulan lebih. So, oke. Dia bilang, "Tu kita kalau so Ba Ober, tu radio tu ja kase dengar pa ta pe kacil dalam puru." Dalam kandungan. Di puru tu, kata. Dia bilang, dokter dia bilang, "Bagus," kata tu bagitu. Aduh. Iyo, supaya kata tu depe ade kata cerewet, jangan kata pe pulang-pulang kamari kata muka-muka marah. Ih, mar kage Om Utu pe lahir kamari bukan oe-oe, kage tatawa rupa Tanta Tin ini. Tanta Tin pe tatawa kan khas sekali, toh? Iyo. Aduh, aduh, Tanta Tin ini kalau so di pasar atau di mana, kalau dia tatawa dong so tau. Orang so, aduh, tahu. Tanta, dorang so, Tin Dorang so kenal dari suara. Iya. Driver-driver online, toh, samua langsung bilang, "Ini Tanta Tin di Ba Ober." So itu, no? Doh, kurang komang dia tu, Tanta Tin, so itu kok jangan terlalu keluar-keluar di pasar kayak apa sama. Babadiang jo dang. Jadi Om Utu memang pagi-pagi kita ini so pressure, so tekanan batin. Lantaran? So kena mental. So dapa voice note dari Tanta Tin. Oh, tadi. Heeh, please, jadi Seska dulu ini. Iyo. Kita mau pi Tondano. Aduh, berat sekali, Om Utu. Nyanda, supaya orang lia, ada tu acara di RRI Pro 1 dang, tu apa, Seska, apa itu depe nama itu? Ba Ober. Iyo, Seska, apa dia itu ja kase trans solusi, Tetap mau ganti pa Tanta Tin to ini to, inovasi, orang to. Jadi kita musti lucu ini. Iyo, solusi. Mar bukan cuma lucu, musti le tahu samua, kang, Om Utu. Manado apa kabar? Kalau kemarin ada informasi apa, kang? Pelepasan jamaah haji. Jamaah haji. Gubernur Sulut Yulius Selvanus, kang, da lepas pa dorang. Lepas. Deng ada kata pesan-pesan baku-baku bantu, baku-baku lia, kang. Iyo, banyak itu yang jemaah-jemaah haji untuk ja lia-lia dang. Memang dengar-dengar juga banyak yang so lansia. Oh, bagitu, kang. Di Sulawesi Utara juga banyak kata yang apa so lansia. Cuma ada juga yang muda-muda, no. Nah, so itu tu dalam pemerintah itu dia bilang kalau so umur so lansia musti ada depe pendamping. Oh iyo, memang ada petugas pendamping haji, to, Om Utu, to? Pendamping haji. Supaya, semoga dorang pe sampe ke sana, dong pe pulang kemari jadi haji yang mabrur. Mabrur, lancar samua, amin. Wah, rame kok. Pokoknya kalau torang bacerita Manado, nyanda abisnya, Om Utu, kang. Heeh. Mar memang katu tu beberapa hari ini, Seska, apa le? Tadi pe bilang tu ramalan, apa itu, BMKG, oh, BMKG, bilang so musti hati-hati lantaran cuaca kadang-kadang ujang. Tu baru-baru ini kan, belum lama ini tu di Tondano. Odo, ujang karas skali. Oh, sama le, Om Utu. Iyo. Jam berapa itu? Waduh, ujang. Malam, di siang. Siang. Oh, siang, ha. Siang kong keras sekali, Seska. Pa Utu jo pe, apa, pe rumah di kampung situ da nae tu aer. Waduh, banjir. Iyo, banjir. Berapa? Sampe di mana tu banjir, Om Utu? Memang katu punya, nyanda, cuma sampe di fondasi dang. Oh. Nyanda maso di rumah, cuma kaki dang. Cuma di mata kaki. Ya mar tu di tu sana, tu lia mar katu langsung dapa kunjungan dari apa, torang pe wakil bupati. Oh, iyo, Ibu, kang. Vanda Sarundajang. Oh, iyo? Iyo, turun di banjir-banjir, eh? Turun di banjir. Oh, mantap bagitu, kang. "Bukan main, kang, ini torang pe pemerintah sekarang." Iyo tu, samua katu langsung pe dengar kamari ada apa-apa, ada longsor, langsung pigi. Begitu katu supaya ada perhatian dari pemerintah. Oh, begitu, eh. Itu yang memang masyarakat harapkan le katu, Om Utu, kang. Mengharapkan, iyo. Deng depe pokok ketentu tu dia, tu awalan B itu, no. Ai, apa itu B? BA NTUAN. Doi atau Bantuan. Pokoknya bantuan, kang. Mau apapun itu. Iyo. Karena kalau ada banjir-banjir begitu, semua. Iya. Perlu, Om. Perlu. Utu, kang. Jadi memang katu Kabupaten Minahasa, Ibu Vanda Sarundajang dan wakil bupati langsung pigi di tampa apa, untuk dorang masyarakat bilang tu, "Aduh, memang katu dorang dang nyanda apa, nyanda sangka." Nya sangka. Kalau mau dapat kunjungan. Kage dang, eh, surprise begitu, eh. Surprise. Sama deng waktu da banjir di Manado tu baru-baru, Om Utu, to. Iya. Pak Gubernur da turun langsung, samua le kan kage. Jadi itu tu terima kasih. Torang juga sebagai masyarakat, musti kalau dapat kunjungan begitu, dapat bantuan, musti itu terima kasih. Betul. Iya. Jangan cuma bilang, "Oh, jalan rusak. Oh, ta pe oto da tata dari begini, riki kempes tu ban." Jangan cuma tahu mengeluh, dang. Mengeluh, eh. Serta biar cuma pemerintah tu lubang cuma rupa gigi da pelomber. Nah. Mar yang penting itu so tutu ke sana. Iyo, iya. So ada pengerjaan tu, Om Utu, kang. Jangan selalu bilang, "Oh, bagaimana kok ini pemerintah? Kong so nya ja perhatikan pa torang." Nah, sekarang serta pemerintah komang beking ke sana tu jalan, ngoni nya bilang terima kasih. Begitu, kang. Harus. Supaya imbang-imbang katu, Om Utu, kang. Heeh, jangan cuma tahu mengeluh, tahu le terima kasih, Om Utu. Iyo, supaya katu bukan cuma muka tu dipercantik, jalan dipercantik. Betul. Iyo, pinggir-pinggir jalan Utu lia so mulai ja cet-cet, padahal 17 Agustus masih lama. Lama. So musti berarti, kang. Kalau so cet begitu memang so musti cet, Om Utu. Kalau dari Tondano, Om Utu, ka Manado dang, jalan-jalan aman samua, eh? Aman, Siska. Aman. Iya, cuma memang katu tu di bekas tu da longsor akang, kong tu oto putih da ciri akang kayu. Oh. Aduh, tu jalan di situ belum beking, belum tampal, belum apa dang, rupa gigi masih lubang, belum pelomber. Oh. Jadi di situ rawan sekali, musti hati-hati di situ, pelang-pelang jo. Tu di bok itu, dang. Di bok? Bodoh, lubang sekali. Mar tu laeng-laeng katu tu lubang-lubang kacili, dorang so tampal-tampal. Heeh. Heeh. Kalau di sini, kalau kita, Om Utu, kalau dari kantor ke rumah, rumah ke kantor, ya Jalan Toar no, masih banyak orang keluhkan to itu. Dari di Jalan Toar tu dia, aduh, lubang pai-pai sekali, Om Utu, besar sekali. Iyo. Jadi musti pelang-pelang di situ. Oh, iyo, kang. Yang mau lewat Jalan Toar, heeh. Apalagi yang di bok situ tu mau naik ke atas. Dari Garuda mau naik kamari dang, Om Utu, ada Rumah makan apa so itu. Aduh. So dia itu. Itu, heeh. Deng di Sario le. Sario di mana? Di muka PLN. Oh, aduh. Oh, iyo, iyo, sebelah kanan. Nah, so musti hati-hati. Kalau dari pertigaan turung-turung mau masuk Jalan Ahmad Yani, torang dok kurang rupa Dinas Perhubungan. Biar jo supaya nanti kan dorang dengar, dorang beking, Om Utu, to. Heeh. So, apalagi tu di situ, kodo tumbu sampe di pom bensin Sario, Siska. Balubang-lubang, kang. Aduh. Kalau ujang bagini, dia kurang rupa tu kobong pece baru abis pajeko. Jadi nanti tunggu anggaran jo, Om Utu, kang. Atau bagaimana itu, eh? Iyo. Kage le sto tu anggaran dong cuma ada beli akang sto tu kore-kore gigi. Masa le semahal itu kore-kore gigi, Om Utu? Tu banyak itu, kang, Sis. Heeh, banyak sekali mau So, itu dapat. Masyarakat lagi so sampe bagitu dorang ja bilang, dang. Lantaran dorang bilang, "Pe lama sekali, so deng bulan-bulan, so mau memasuki tahun, nyanda beking-beking le di jalan." Nanti sto kan. Iyo. Kan torang pe pejabat le pasti lewat situ, Om Utu, to? Itu, no. Apalagi kalau mau bilang. Biar dang. Biar dang cuma satu-satu kali, pasti mau rasa akang. Apalagi kalau mau bilang Sario, gedung dewan di situ. Iya. Gedung dewan di situ. Jadi pasti tu wakil-wakil rakyat ja tatoki le kalau ja le tamaso di lobang, toh. Maksudnya di dalam oto, dang. Dalam oto, bukan. Pasti. Orang tatoki apa, bukan. Heeh. Di dalam oto kok, aduh, kiapa ini lobang, ya? Sedang naik bendi ja tatoki, kurang naik itu tarik. Sedangkan naik bajek tatoki. Mar torang pagi ini mau bahas IPDN. Eh, iyo, tentang torang pe apa tadi? Tentang topik IPDN. Tadi. Unggul menyambut Indonesia Emas tahun 2000 45. Mungkin itu, Om Utu, kang, musti optimis torang, kang. Oh, harus itu. Lantaran sekarang kan anak-anak kan sudah so penamatan, toh. Dorang katu kurang lia-lia. Ah, banyak sekali Utu pe temang-temang. Heeh. Cuma Utu ini tu da jadi kusir bendi. Dorang itu. Masuk lingkungan. Banyak da masuk IPDN, Siska. Waduh, so jadi Duh, so jadi pejabat dang sekarang. Pejabat, dorang bilang, "Aduh, so jadi orang, anak." Kiapa tu dulu kok dorang nyanda orang? Belum sukses toh maksudnya, Om Utu. Iyo. Aduh, mar memang katu jadi, memang katu kalau lulusan IPDN memang unggul. Bukan mau apa, memang kebanyakan se-Utu tahu, dang. Se-Utu tahu itu orang-orang Sepengetahuan Om Utu. Sepengetahuan dari Om Utu itu, ada yang jadi sek. Oh, begitu, ya. Ada yang jadi kepala dinas, camat. Camat. Oh, keren sekali, kang. Iyo, toh, baik. Ibu Camat, iyo, toh, Bapak Camat, banyak no dorang itu. Mar kiapa IPDN unggul, Om Utu, kang? Iyo, itu kan dia dorang bilang itu untuk sekolah untuk pemerintahan atau bagaimana? Begitu, kang, pemimpin-pemimpin memang. Jadi memang mungkin dong pe karakter dibentuk di situ. Kurang tahu ini IPDN ini apa ini? Torang le bukan lulusan IPDN, kang. Institut Pemerintah Dalam Negeri sto atau apa itu? Betul sekali, Om Utu. Om Utu so betul itu. Om Utu kote biar kusir bendi mar jago. Iyo, kang. Babaca ini, kang, berarti, kang, rajin baca koran. Banyak ba apa, bukang, banyak dengar kan, banyak penumpang nae. Nae, kong bacarita. Orang, iyo to, kadang-kadang kadis nae bendi. Oh, ada? Iyo. Masa le? Iyo, lantaran depe apa so abis akang bensin di tengah jalang. Jadi dia nae pajek, ya? Utu bilang, "Kiapa kata yang so nae bendi dang, ah, Pak Kadis?" Ya, bagaimana, so abis akang bensin di jalang. Oh, mari jo dang. Iyo, mau tidak mau. Utu pe dalam hati, aduh, berarti pembayaran ada talebe sadiki ini. Main ndak QRIS? Om Utu so terima QRIS, ndak? Belum. Apa itu QRIS? Oh, yang ja scan-scan dang, Om Utu. Produk Indonesia itu sukses sekali, Om Utu. Oh, begitu dang. Barcode-barcode dang, mau bayar apa, kurang pakai itu. Oh, iyo, iyo, iyo. Bank Indonesia, Om Utu. Oh, begitu dang. Oh, itu dang sama deng tu di viral. Tu orang mo maso WC dengan itu dang musti pake barcode. Oh, sempat viral, kang. Heeh. Oh, aduh, memang kan tu bae-bae ada tu tanta ja pi pasar, iyo tu ada kan tu pedagang-pedagang nae pa Utu. Jadi dorang pe cerita laeng-laeng samua. Jadi itu banyak di situ. Kadis waktu itu yang nae. Heeh. Oh. Jadi dia bilang, ah, itu bilang, "Bukan main, kang, ini kota Manado. So lebe diperindah, dipercantik." Gaga, kang? So gaga. Iyo. So gaga sekali, no. Jadi katu, so ada juga, memang katu ada katu tu gaga, ada tu talebe, ada yang masih takurang. Biasa itu tu. Mar kata depe kualitas memang, Om Utu, potong carita itu tadi tu IPDN, bale ulang di situ dang. Depe kualitas kata bagus. Kita ada dengar tadi reporter Hendra ada bilang, kang, dia ada wawancara tu pengamat dang pendidikan. Dong bilang depe kualitas memang baik yang ada di Sulut dang. Iyo, katu samua dang. Banyak no Utu pe apa, jadi sama dengan apa, torang pe Pak Sek juga, Pak Sek apa dari Pak, apa, Christian. Dia dari situ juga no. Pak Aldrin Christian dari memang lulusan katu apa, APDN. Mar memang dorang kwa sama deng dorang pe lulusan situ, nyanda katu dorang apa. Samua dorang orang berwibawa. Oh, keren, keren, kang. Keren. Semi militer kwa, Om Utu, iyo, kang? Heeh. Mar so itu katu dorang pe, dorang kwa, dorang kata pe lulus so ada penempatan atau Oh, bagitu, eh. Itu lei kurang kita tahu. Torang lei kurang tahu. Mar kita lei, Om Utu, ta suka musti di sekolah di situ pe anak. Ah, itu no. Utu pe anak sebenarnya mo kase maso situ, mar kala di gigi. Aduh, kiapa kala di Utu bilang, gigi? Bukang main, kang. Maso IPDN ada syarat gigi? Mau pi sekolah atau mau pi baku gigi dang? Maaf, Pak Poli ini. Lantaran Pak Arnold Poli ini kwa dia direktur di situ. Iyo. Institut Pemerintahan Dalam Negeri itu. Torang pe narasumber sabantar, kang. Narasumber sabantar. Heeh. Jadi katu memang musti lebih percantik. Tu hari Utu da pi di sana deh, Siska. Di apa, di IPDN? Tampusu sana, heeh, IPDN. Aduh, depe ruangan-ruangan pe gaga. Oh, Om Utu so pernah pigi? Oh, eh? Pernah pigi di Tampusu tu hari. Tu hari kan di sana kan ada peternakan-peternakan sapi. Oke. Ah, kong Utu bilang, ah, mau pasiar ke sana bagaimana? Ah, tu dorang bilang, "Apa ini alumni?" Utu bilang, "Alumni bagaimana? Ini kasiang, cuma mau datang berkunjung, mau lia-lia." Heeh. Ngoni ne mau kase maso, dong bilang, "Oh, boleh Bapak, masa. Ini kan sekolah masyarakat punya." Betul katu itu. Heeh, betul, betul. Iyo tuh. Beruntung kan yang so pernah pigi, Om Utu, kang? Pernah pigi. Aduh, gaga. Karena boleh lia langsung. Gaga depe apa, lokasi bersih. Bersih. Itu dari SMA boleh langsung ke sana, kang? SMA langsung ke sana. Oh, begitu. Cuma katu ada depe no, depe Waduh, depe syarat. Depe syarat, depe apa dorang bilang musti ada depe Kesehatan, kang. Heeh. Iya, kesehatan dia musti mata, bukan semua. Gigi, mata sto. Jadi musti jangan sampai mata duitan, langsung belum apa-apa kan langsung mata duitan. Aduh, jauh-jauh, kan. Setengah Lulus itu lebe mata lebe Wes, wes. Bahaya ini topik ini, kang. Kita so bayangkan bagaimana sih depe seleksi, Om Utu, karena kan namanya kalau IPDN unggul, paling depe seleksi siksa ini dapat lia, kang. Iya. Bukan katu siksa, cuma memang dorang bilang ada depe ketentuan-ketentuan. Iya, jadi itu di situ dang nyanda samua orang lulus dang, itu cuma terbatas tuh, Siska. Nyanda samua. Kong seluruh Indonesia ada depe apa itu, dorang bilang. Apa? Aduh. Penempatan? Zona, rupa zona-zona. Oh, begitu. Jadi di bawah Kemendagri itu kalau lulus jadi PNS berarti ASN, kang. Oh, so pasti-pasti itu, Om Utu, kang. Pasti. Mau Berjuang jadi kalau jo ini supaya masuk IPDN. Iyo, bagus itu. Yang penting itu ngana pe anak sehat. Se masuk situ, Siska. Bukan itu Utu ja supaya torang dorong. Betul, dang. Betul, betul. Dorong ini orang-orang tua, kasih semangat. Bukan berarti di apa tampa-tampa lain biasa, nyanda juga. Om Utu tahu, ada kita bawa baku dapa deng tu CPNS-CPNS dang, ada yang baru masuk toh, baku dapa di mana begitu, kong kita tanya, ngoni kan masih muda toh, kong kiapa jadi PNS begitu? Dong pe jawab cuma satu kata, Om Utu, realistis kata. Realistis, eh. Karena di zaman COVID kemarin toh so terbukti, Om Utu, kang. Aduh, memang siksa sekali kata orang-orang yang ada bausaha, ketika ada PPKM toh, yang lain-lain semua. Iyo, betul. Jadi cuma lulusan IPDN ini dia pe gelar apa sto? Oh iyo, kang, ada depe gelar, kang. Pasti ada no di belakang. Ada sto, kang. Itu sto ada depe gelar, umpamanya kalau apa dang, kalau rupa torang, Utu pe temang yang di apa, yang di Rumah Sakit Kandou di bagian poli jantung sana, Ibu Nurse Febe dang, dia M.Kes. M.Kes. Master Kesehatan. Oh. Iya, Ibu dia kwa, Ibu Febe, Nurse Febe M.Kes. Oh iya, da badengar ini. Oh, da badengar semua dorang itu, apalagi di poli jantung sana, di dorang katu pe pelayanan bagus. Mar ini komang IPDN nanti mau tanya sabantar. Pa Pak Arnold, kang. Pak Arnold Polii. Ah, depe apa? Apa nanti depe? Mau titip pa Bobby tu pertanyaan, kang. Kong lantaran kasiang ini Om Utu, kasiang Siska cuma, ya ngoni tahu semua kan, kalau cuma kasiang apa, kusir bendi. Masa. Jadi le. Banyak yang tidak tahu. Mar kiapa Om Utu ini lawang-lawang kadis dang tahu semua? Hah? Itu tadi no tidak bilang. Karena bacerita dengan dorang, orang-orang hebat dang. Utu kalau kadang-kadang ja apa, ja bacerita-cerita dang, biar so di jambatan-jambatan, di warung-warung, di apa dorang pos-pos kamling, dengan banyak yang tu suka tahu, apalagi kalau so mulai banyak orang. Nah, Utu so mulai ja pigi di situ, ada apa kejadian. Oh, no. Kepo dah. Om Utu duluan sampe berarti, kang. Kalau ada apa-apa rame langsung ada Om Utu di situ. No. Sama deng tu anak. Ini cerita. Aduh, ini ni yang ta suka ini. Ini cuma cerita. Sama deng tu anak. Dia bilang begini, kita ada tanya pa ta pe papa, Om Utu. Apa itu? Nga tahu, do tahu jo kong ngana pe karota sekali. Iyo toh. Kita ada tanya pa ta pe papa, Pa, coba Papa sebutkan tiga cewek cantik. Nah. Ah, dia bilang begini, aduh, pertama kata Luna Maya. Aduh. Dia bilang, aduh, memang katu cantik tu. Kedua Agnes Monica. Aduh, artis-artis gagah semua. Ketiga BCL. Hah. Kong depe anak langsung bilang, anak tu kecil ini bilang, kong Mama dang? Kong? Iya, depe mama langsung haga jaha pa depe papa. Langsung haga, say. Mulai eso kalau ngana lapar, ngana suruh pa BCL mo masa pa ngana. Waduh, dia so lupa depe istri, Om Utu, kang. So lupa. Aduh. Pas dia bilang dia pe bini yang paling cantik. Iyo, biar nyanda talalu dah. Lu namanya. Masa nyanda talalu? Kalau katu nyanda talalu nyanda mau kawin sama Om Utu, pasti dia rasa cantik sekali. Nah, cuma memang kok kadang-kadang tu jawab begitu tu. Pertama-tama, aduh, waktu batunangan, kau adalah curahan hatiku. Ih, betul sekali, Om Utu tahu sekali. Serta ini Ujang keras. Iya, dan dia bilang, aduh, sorry, bantal, bantal pelo yang kupeluk. Itu no, itu no sering ada dong ja bilang bikin mop, Om Utu, kang. Tu begitu, terus bilang biar badai kata. Iya, biar badai. Bagaimana? Heeh. Akhirnya dikalahkan oleh Rinte-rinte. Rinte-rinte. Memang musti uji ulang kata, kang. Akhirnya dikalahkan oleh BCL. Akhirnya ngana terima jo ngana. Serta lapar, depe bini bilang, mulai eso kong ngana lapar, ngana panggil jo pa BCL. Betul. Karena banyak sekali mama-mama sekarang, Om Utu, memang le papa-papa lagi fokus di entertainment dorang, kang. Iyo. Jadi lengkali dong da bacerita serius sekali, ta kira dong da bacerita rumah tangga sendiri, mimpi masa depan atau apa. Aduh, tentang tu artis-artis semua. Kasiang. Sedang tu artis. Seru sekali. Lebe dorang tahu tu artis pe kehidupan. Iyo. Daripada dong pe kakak ade pe kehidupan. Oh, so curhat ini. Om Utu, so ada yang Bapak bilang ini nanti mo undang kang tu pendengar yang mau bagabung. Sabantar. Jadi torang pe apa ini tentang IPDN unggul menyambut Indonesia Emas 2045. 2045. Depe narasumber sabantar ada Pak Arnold Polii, SH, SH, MAP. MAP. Dia Direktur IPDN, Institut Pemerintahan Dalam Negeri. Dia yang pakar kebijakan publik. Iya, pendidikan. Pakar, sebagai pakar kebijakan publik. Depe host sabantar ada Bobby Sambeka. Iyo, orang so sampe. Orang Tomohon asli. Dekat, kang. So sampe dorang ini belum, eh? Ah, belum sto. Tadi sto Utu baku dapa dorang di Teling. Ada baku dapa, ada dang? Baku dapa deng Utu. Pas Utu pelang-pelang, dorang so sana, Utu bilang, "Oh, da mau ke mana komang dorang ini?" Ada mau smokol dulu, sto. Ternyata tanya pa dorang anggota teknik, rombongan. Dong bilang, "Oh, mau pi Tampusu." Saya bilang, "Uh, Tampusu itu banyak sekali apa dorang?" Apa? Banyak sekali tuh, dorang bilang tuh, apa? Apa kote, peninggalan-peninggalan. Oh, sekalian. Mar, berarti torang nyanda bicara itu sabantar. IPDN unggul. Torang bacerita tentang sekolah. Iyo, tampa sekolah, sekolah dang. Tentang IPDN. Jadi nanti boleh bagabung deng torang, iya, di 082195835080. Yang ada bauni, yang ada, iya, badengar di Pro 1, jangan lupa di WhatsApp, SMS 082195835080. Deng di YouTube, Om Utu, di YouTube, di Facebook. Depe chat live stream di sana ada. Jangan lupa dorang ja bilang apa? Apa? Like, komen, dan subscribe. Iya. Eh, Om Utu ya, guys, ya. Oke, Om Utu. Oke, dang. Nanti torang babale ulang, ne, untuk mau baca tu SMS, WhatsApp, deng chat di YouTube RRI Manado. Kanal informasi, kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Halo RRI. Halo RRI. Iya, Halo RRI. Ngoni semua bisa sampaikan semua keluhan, masalah, atau informasi melalui SMS, WhatsApp, dan media sosial secara langsung di 08161612121 setiap hari Senin dan Jumat pukul 10 pagi sampai pukul 11 siang Waktu Indonesia Tengah. Suarakan masalah Anda dan temukan solusinya bersama Halo RRI. Halo RRI. Selamat datang di era digital baru. RRI News kini hadir di genggaman Anda dengan aplikasi mobile terbaru. Temukan berita online terkini, cepat, dan terpercaya langsung dari perangkat Anda dengan fitur pembaruan berita real time dari aplikasi mobile RRI News. Anda tak akan pernah ketinggalan informasi. Nikmati kemudahan akses berita nasional dan internasional, berita terpopuler, dan video berita terbaru kapan saja dan di mana saja. Dilengkapi dengan teknologi terkini, aplikasi mobile RRI News memberikan pengalaman membaca yang lebih baik. Dapatkan notifikasi berita penting langsung di layar ponsel Anda. Jelajahi kategori berita yang Anda minati, mulai dari politik, ekonomi, budaya, hingga olahraga. Anda juga bisa berbagi berita penting kepada teman dan keluarga melalui media sosial dan aplikasi pesan, menjaga Anda tetap terhubung dengan dunia di sekitar Anda. Memiliki jaringan lebih dari 80 microsite tersebar dari Sabang sampai Merauke, serta memiliki tren pembaca yang semakin meningkat, RRI News menghadirkan liputan berita terlengkap dan terkini dari seluruh Indonesia. Unduh sekarang di Google Play dan App Store. Aplikasi mobile RRI News, membawa dunia ke dalam genggaman Anda. Aplikasi mobile RRI News, berita terkini dan terpercaya dalam genggaman Anda. RRI Digital. Nikmati kemudahan interaksi, partisipasi, dan kolaborasi dengan RRI Digital. Interaksi, dengar dan saksikan siaran langsung kami, daftarkan akun kamu, dan mulailah berinteraksi di setiap program dan konten kami. Partisipasi, kreasikan konten kamu dengan berita, podcast, vlog, film, musik, dan playlist. Kolaborasi, kami mengajak berbagai komunitas untuk berkembang bersama melalui digital platform. RRI Digital sekarang menghadirkan terobosan baru, Workspace Platform dan Online Learning Platform, dengan fasilitas-fasilitas unggulan, monitor impact dan outcome, meeting online, video conference, dan library. RRI Digital menghadirkan fitur-fitur untuk peningkatan interaksi, partisipasi, kolaborasi, workspace, dan learning. Yuk, segera download RRI Digital. Kanal informasi, kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Oke, kembali lagi di Baober. Ada Om Utu dengan Tanta Siska. Iyo, torang masih bicara tentang IPDN unggul. Iya, menyambut Indonesia Emas 2045. Jadi kalau ngoni mo babatanya tentang IPDN, jangan bertanya kepada kita berdua. Nanti batanya sabantar. Batanya pa sapa dang? Pa torang pe direktur IPDN Sulut. Nah. Pak Arnold Poli. Ya, toh? Lantaran sabantar Pak Arnold lebe kuasai. Kalau kasiang Utu deng Siska, torang cuma mengirai-ngirai jalan. Sedangkan gelar torang nintau. Iya, sedang gelar torang nintau. Mar so ada sto katu yang da bilang tadi, kang. So ada yang babalas di WhatsApp, Om Utu, kita, iya, baca juga. Coba baca dulu. Ini gelar IPDN setelah lulus, dari Rian di Malalayang, adalah sarjana terapan ilmu pemerintahan. Oh. Jadi kalau mau singkat dang, Om Utu, di nama, dia pe tulisan S.Tr.IP. Oh, bagitu dang. Aduh, pe panjang sekali, kang. Iyo, ini Rian pe komen, Om Utu, ne, kita baca. Kata? Pagi Baober, Kamis ceria. Pagi, Rian. Ada host baru, stok lama, kang. Iyo. Sangat pas deh, Om Utu legend, kata. Odo. Legendary memang. Matching deng Priscilla, kata. Oh, makase. Ah, terima kasih. Ini. Pertama, kami ucapkan congrats kepada IPDN, sekolah kedinasan pencetak perwira-perwira pemerintahan RI. Mereka adalah taruna-taruna yang siap pakai, yang seharusnya diberikan porsi pimpinan di pemerintahan setelah lulus dari pendidikannya, supaya tercipta pemerintahan yang unggul, deng kata perwira-perwira muda untuk Indonesia Emas. Iya. Janganlah jabatan-jabatan pemerintahan dikuasai orang-orang berlatar politik. Nanti apa kata dunia? Betul. Mudah-mudahan ke depannya birokrat-birokrat pemimpin dipegang orang-orang yang berlatar IPDN. Semoga. Rian di Malalayang. Ah, betul itu, Om Utu, Rian. Setuju? Setuju sekali. Oh, begitu. Jangan sampe sebelum maso IPDN so mata duitan. Aduh. Iya, jauh-jauh pe lulus kan, so jadi mata melotot. Mata melototan, kan, abis duitan melototan. Iyo, ini ada juga dari Rande. Selamat pagi, Baober. Pagi. Mo bilang kua, cuaca masih lumayan, somu-somu. Om Utu, Tanta Siska, kita mo pe anak kita mo suka se maso atau mendaftar pa, di IPDN. Oh. Sama dang torang. Cuma kasiang dia masih SD. Sama. Ya, ini Rande kalau so lulus SD, kase maso jadi SMP dulu. SMPN. Abis itu SMAN. Aduh. Baru terakhir baru IPDN, no. Mar sama sekali, Om Utu. Kita lihat, iya, dari anak masih SD, so tapikir sampe abis SMA sekolah kedinasan jo. Iyo, sebenarnya memang katu betul itu. Musti ada depe persiapan. Iyo, musti ada, toh, program, punya rencana. Dari sekarang tong so mempersiapkan samua dang. Musti dorang bilang bentuk dari kecil. Iya, toh. Berarti kalau mau masuk IPDN unggul nanti, iya, berarti dari kecil ta so mesti ajar ta pe anak ini jadi pemimpin. Ah, kang, betul. Bisa ambil keputusan sendiri. Iya. Betul, betul. Kase bangun pagi, suruh kalau boleh basmokol. Mandiri, iyo, samua, mandiri. Kang. Iyo, iyo, iyo. Mandiri betul, mandi sandiri, jangan Masih mama se mandi. Se mama se mandi lagi. Rumah ta semua semi militer ini berarti. Iyo. Shalom, damai di hati. Selamat pagi, Ba Ober di RRI tetap jaya. Amin. Mas Enos. Dokter AC mobil di Airmadidi, Minahasa Utara, Sulawesi Utara. Ada WA. Aduh. Oh, ada WA. Mas Enos. Mas Enos. Oh, ada yang jawab ini, Om Utu, di WhatsApp. Boleh kita baca? Iya. Baca saja. Oh, dia so bilang tadi tu gelar IPDN yang torang dua nintau, dang. Gelar IPDN. Tu tadi, no, sarjana terapan ilmu pemerintahan deng sarjana terapan ilmu politik. Oh, ada dua. Ada ilmu politik juga, kan? Begitu katu, no, kalau pendengar-pendengar Ba Ober saling baku bantu. Pande-pande ini pendengar Ba Ober, kang. Jadi kalau Om Utu dan Tante Siska nintau, dorang yang kase tau. Oh, basi begitu. Begitu, no, dorang bilang ada yang kwa sama nintau mar pura-pura tau. Iyo to. Serta tanya apa dang itu. Ih, jang bilang deng kita le nintau. Ada le yang tau pura-pura nintau. Iyo, sama deng tu oma deng opa. Kiapa? Selalu opa kurang ja pange say. Iyo to. Iyo to. Kiapa, Say? Mam. Eh, kiapa, Pap? Iyo. Aduh. Serta bilang begini, aduh, ngoni dua do pe baku sayang sekali. Eh, bapa dia, ta so lupa de pe nama. So ganti deng say, deng pap, deng dear baby, kote. Iyo. So lupa de pe nama. Kasihan, so tua. Mar kata kalau dorang pendengar-pendengar Ba Ober banyak terima kasih. Oh, iyo. Kalau torang nintau, ngoni kase tau akang. Iyo, tu sama deng tu gelar ini. Yang torang kase tau le kong bale konta kong salah. Salah katu, siapa tau dorang kan so browsing dulu, Om Utu, to. Iyo, lanjut. Ada sapa Ibu Aprilia ini di Kombos? Yuk. Suka kita pe anak cewek masuk IPDN, cuma masih kelas 2 SD. Masih lama le. Sama, sama kote dengeran. Sama deng kita, Om Utu. Sama. Dengan Siska. Sehat selalu, Om Utu dan Tante Siska. Mana Tante Tin dang? Tante Tin ada pigi di IPDN. Iyo, mau pi sekolah? Eh, enggak, dia mau pi mendaftar mau jadi dosen. Oh, mau mengajar mata kuliah apa? Mata kuliah Ba Ober. Carlota. Tante Tin, baku sedu. Aduh, eh, ada lagi, Om Utu. Yo. Di YouTube so baca. Di YouTube ini ada dari Lisya Tampi. Selamat pagi, Tim Ba Ober. Pagi. Mau kase tau kwa, tu radio pa kita di rumah nyanda ada siaran. Mana ini pemancar-pemancar? Pemancar sto, kang. Ada info apa? Kalau Ibu Lisya Tampi dang pe alamat di mana dang? Iyo. Kalau di Mila Tondano, Frekuensi berapa, kang? tadi malam pa Om Utu memang ada mati lampu. Oh. Oh, mati lampu. Om Utu pe kampung kan di bawah pemancar. Kong? Dia pe gardu, dia pe tiang ada ja babunyi. Oh. Ja baapi. Kage ada korslet. Korslet. Oh, kong, nanti kong mau tadi cek. Malam Om Utu so batelfon di PLN to. PLN bilang bagini, "Coba video akang kamari." Hah. Utu bilang, "Kiapa, kita kwa sutradara so? Ngoni pe kerja itu tu torang pe pengeluhan, ngoni datang lia, ngoni datang..." Kiapa? Kita beking. Kameramen? Iyo. Mar ternyata terpaksa Utu syuting video jo kong kirim. Video jo. Oh, di sini. Di mana dang de pe alamat? Hah. Aduh, terlalu banyak tanya. Akhirnya tunggu-tunggu sampe pagi nya datang-datang. Ya do eh. Ya, noni PLN. Dong bilang kata sekarang lebih cepat ke PLN Mobile, Om Utu, daripada tu telepon kata. Oh, bagitu. PLN Mobile. Heeh. Ya, Utu kwa paya canggung dengan tu begitu. Mau bikin aduan. Heeh. Jadi Utu cuma tau jo, odo, telepon di sini, di sana. Ngo nya lama kalau so bukang Perusahaan Listrik Negara ini, so jadi lilin negara. Kalau mati-mati lampu terus kwa. Jadi kalau sudah ini kelar, sto, no, lantaran ini sto dia nyanda ada siaran. Atau bagaimana? Kalau lilin kalau so kelar pake, kurang mau tiop dang. Iyo. Om Utu, ada info dari teman-teman teknik katanya, Apa? Kemungkinan pemancar di Makawembeng ada gangguan. Iya, ini. Kemungkinan. Mungkin ada gangguan kelistrikan. Jadi boleh diarahkan dengar di RRI Digital. Nah, itu dia. Iya, jadi kalau boleh. Boleh. RRI kwa sekarang, Siska, so dia ada di ujung jari. Iyo. Keren, kang. Biar di mana le, ngana so boleh. Iyo. Nonton, so boleh. So itu RRI bilang, nonton yang kamu dengar. Asik, RRI Net to. Aduh. Memang mau kalah le RRI. Iyo. So go digital samua. Ini ada dari Reni Octavia. Halo. Rupa Om Utu kanal ni Reni. Orang ini. Orang di Malayang ini, Om Utu, kang. Tanta Seska deng Om Utu. Mo bilang kok rupa serasi sekali tu baju, no. Iyo, nda janjian padahal, Om Utu, kang. Iyo. Betul. Ada sapa lagi? Randi. Ya. Pagi, Ba Ober. Cuaca. Pagi. Masih lumayan somu-somu. Suka mau kasih daftar kita pe anak IPDN, cuma masih SD, no. Banyak, Om Utu. Betul. Banyak loh. Banyak orang-orang tua sekali. Muda berarti, kang. Papa mama muda-muda. Iya. Coba pikir, Om Utu. Karena dulu da kuliah siksa-siksa, depe laste nyanda sesuai kemauan. Ada yang depe laste karja nak sesuai jurusan kuliah. Jadi supaya katu tu anak pasti-pasti jo. Iya. Abis SMA dong, so mo kase maso skolah dinas, no. Sama dengan tu dia Utu bilang tadi, tu sama punya rencana. Betul. Torang so musti bentuk torang pe anak dari kecil. Iya, tu sama dengan jo olahraga. Olahraga dari kecil, so ada kelompok umur. Nah. Dari 5 tahun. Depe hobi, kang. Hobi so dapa lia. Ada ekskul juga di sekolah, dang, Om Utu. Oh. Dia kote suka bermain bola kaki. Iya. Oh, dia kote suka bermain bulu tangkis. Dapa lia kang, so dapa lia. Oh, dia lantaran suka-suka begini, oh, dia suka bermain kelereng. Masih ada ja bermain itu. Orang sini bilang kanikir. Kanikir. Ini ada dari Nyonya Etei Supriyadi. Halo. Selamat pagi, mantap Ba Ober. Oke, ada juga Ike Darsono. Eh, so pulang. Mantap kata Ba Ober, memang super. Terima kasih. Ada juga Anita M. Waduh. Mantap, semangat Om Utu deng Tante Seska. Siapa ini Anita M ini, ya? Ini no, kalau nyanda pangge Ani, dia kalau nyanda Ita. Ita. Kong tu M dang? Iyo. M itu depe fam berarti. Ada lagi Om Utu dari WhatsApp ini, dari Frans. Tabea Om Utu deng Tante Siska. Tabea, Frans. Juga tu tante yang sama tu suara deng Tante Siska, Tante Pris. Oh, salam hormat. IPDN itu APDN, kang? Iyo, sama. Dulu, kang. Dulu APDN. Depe nama, kang. Utu tahu kok itu APDN dulu. Om Frans tahu sekali ini, dapa lia. Waktu Utu masih nyong-nyong. Iya, masih belum mengenal CINTA. Asik. Waktu Om Utu masih donjuan. Kalau sekarang? So IPDN. So IPDN. Selamat pagi, Ba Ober. Om Utu dengan Seska. Hari ini torang di seputaran kantin GMIM Yobel dapa hadiah spesial. Tanta Tin ada Ba Ober akang, biar cuma rabu-rabu mar sangat terhibur. Terima kasih Kristo di jalan. Terima kasih Kristo. Ada acara dang, ya. Mungkin kan. Iya, samua kok kalau pigi di acara ada pesta atau hari jadi, apa, Siska. Aduh, kok ada orang so bilang, "Aduh, ada Om Utu." Ba Ober akang dang. Aduh. Orang ja minta tolong dang. Dorang kira so tu Ba Ober cuma asal-asal. Itu le, kang. Itu perlu pengetahuan. Betul. Iyo to. Nyanda asal bicara. Nyanda asal bicara, kage kasaleo ka sana. Kage ada yang nyak suka. Iyo. Mar lebe banya yang suka sih. Maaf, iyo. Jadi yang kage mo bilang duriang, ta bilang nanas. Jangan sampe. Selamat pagi le, yang so maso ini ada di SMS Om Utu. Coba kita mo lia ne. Shalom pagi, damai di hati Om Utu deng Tante Siska. Ta Tin mana dang? Langsung mo tanya Tante Tin do. Torang dua riki so serasi sekali Om Utu. Tante Tin tu dorang tanya. Iya, Tante Tin lagi ka Tondano, eh. Iya, Minahasa. Remboken, kang. Remboken ada di pigi di IPDN sana. Cuma mo kase info, cuaca di Tandengan cerah. Maaf, di luar topik kata tu cuaca. Dari Melsia Tandengan, makasih. Tandengan, Om Utu, jujur kita neng tahu di mana. Tandengan di Minahasa. Oh, sebelah mana itu? Sebelah kiri gunung, sebelah pantai. Om Utu. Selamat pagi orang-orang Tandengan. Yo, ada bae-bae jo to samua. Nih, mo bilang dari Mulia Wiono. Selamat pagi, Ba Ober. Pagi. Iya, Ba Ober memang biking gairah tiap torang mo kerja pagi, no. Oh, bagitu, eh? Mo bilang kwa, ada mo menyapa for pendengar pake pantun dua baris jo ne. Aduh, ilang. Batawar le dua baris. Iya. Pigi ka kantin makang tino. Selamat pagi Siska, Tanta Tin deng Om Utu. Terima kasih. Jago dorang pe bahasa. Dari sapa, Om Utu? Dari Mulia Wiono. Mulia Wiono. Oh, pergi ke kantin makan soto. Selamat pagi juga Pa Mulyono. Asik. Ubur-ubur ikan lele. Apa tuh? Cakep. Ngana se terus akang jo le. Oh, mesti kita yang se terus kang. Ini no, ini no, tu pressure di Ba Ober. Aduh, memang kwa. Pagi-pagi so bapantun do, eh. Kadang-kadang kwa Om Utu cuma asal malontok jo. Asal malontok. Om Utu ja tembak bagitu, kita kasiang yang masih baru kalah no deng legend. Bilang-bilang Om Utu ne kalau mo kase pantun, supaya tong samua siap-siap kan. Ada di YouTube, Om Utu. Yo. Pagi dari Nona Julita Rompas Tondano, fans RRI Manado, lengkap sekali. Memang mar torang musti akui Om Utu, ni fans RRI Manado solid kang. Solid. Luar biasa. Kuat, kong dorang kompak. Kompak. Banyak dorang no, baik yang so datang kopi darat, deng yang memang cuma di telepon. Iya. Toh? Dari Julita, selamat pagi Tante Seska deng Om Utu, cuaca di Kiniar Tondano somu-somu. IPDN mantap, semoga IPDN semakin mantap dan menghasilkan taruna-taruna yang bermutu. Yo, terima kasih. Semoga kan. Iya, ada dari Julita. Loce. Selamat pagi, Ba Ober. Pagi. Tante Siska deng Om Utu. Tadi ada bilang tentang ada banjir di Tondano. Betul sekali. Beberapa hari lalu memang ujang baku, kalau orang Tondano bilang baku rebe. Baku rebe. Kong kasiang kita pe saudara salah satu yang kena banjir. Oh, kata. Mo bilang terima kasih buat pemerintah Kabupaten Minahasa, khususnya Ibu Wakil Bupati, Bu Vanda Sarundajang yang sudah berkunjung. Oke, oke. Sama deng Om Utu bilang tadi, kan, iya toh? Iya, dorang kasiangnya nak kase biar. Ada bantuan. Turun langsung lagi. Iya, dari Tante Loce di Tondano. Makasih, Tante Loce. Oke. Iya. Pagi, Ba Ober. Pagi. Tante Seska dan Om Utu, John di Minut. Suka maso di IPDN kita, mar so kala di Panteto. BTW, da dengar-dengar ini, masyarakat Minut yang selalu bilang tu jalan rusak. Mungkin dorang Pemkab so mo memperbaiki dekat-dekat ini, karena tanggal 28 sampai 31 Mei ada kegiatan besar di Minut, pelaksanaan Munas ke-6 Asosiasi Pemerintahan Kabupaten Seluruh Indonesia, APKASI. Kong ada lei kata Om Utu, puncak peringatan hari ulang tahun APKASI tadi ke-25 yang akan diperkirakan dihadiri 400-an bupati se-Indonesia mau datang ka Minut. Oh, mantap sekali, kang. Mantap. Kong dia bilang, Pak John di Minut bilang, "Biking malo toh kalau tuan rumah, kong kalau seandainya infrastruktur tidak diperbaiki. Misalnya Jalan Soekarno sampai Zero Point yang nimau kering, kong so jadi wisata, wahana wisata baru di Minut." Ta sering dengar ini. Makasih, Om John di Minut. Lantaran itu wisata kata kalau dia ujang, kiapa? Depe ombak kata bagus sekali kalau di Zero Point situ. Dan bagaimana? Taator kata dia bilang. Jadi dorang bilang, "Ih, gagah sekali mau bikin tampa wisata ni Zero Point ini." Ini baru ternyata jalang lubang gitu. Aduh, ini no depe jago. Ni masyarakat-masyarakat ini, kang. Ini ada dari Herdelein Bawotong. Pagi, Ba Ober. Pagi. Om Utu dan Tante Siska. Tondano nda ada siaran radio. Bagaimana itu ya? Boleh tanya toh. Boleh. So nda ada baskola kasiang, so kerja torang samua. Oh, iya. Iyo. Eh, jangan salah Om Utu. Biar so kerja samua, sedangkan lansia sekarang ada depe sekolah. Om Utu so dengar dari BKKBN da beking sekolah lansia. Oh, sekolah lansia. Eh? Iyo. Mesti belajar apa itu? Ah, itu no, Siska? Nanti torang bahas kalau berikut, kang. Oh, kalau IPDN ada. Dulu ini. Bagus itu. Penasaran. Iya toh? Om Utu mau iko? Kalau ada kok. Nah, ada, iya toh. He, kong kalau lulus Om Utu pake toga. Wih. Keren toh? Mar so dilarang sekarang. Ah, pakai apa itu? Pemerintah. Oh, penamatan. So larang, penamatan. Oh, itu sudah anak-anak boleh. Sekolah. Iya. Ini sekolah lansia, BKKBN yang bikin. Masa kwa baru lulus PAUD samua pake toga. Itu laeng. Aduh, itu tu topik tu hari, kang. Iyo. Shalom, Ba Ober. Damai di hati. Opa Ojek pe cucu da tes di IPDN. IPDN, mar nda lulus katanya. Mudah-mudahan 12 tahun depan so mo lulus karena dia ciri di umur karena baru lulus TK. Dari Opa Ojek Kayau. Oh, mar, Tuhan. Yang penting katu sekarang IPDN so lebe unggul. Betul. Apalagi memasuki Indonesia, tahun Indonesia Emas. Dorang menuju ke 2045 toh. Nah, torang persiapkan torang pe anak-anak, Persiapkan tu torang pe cucu-cucu, anak-anak. So dorang no Om Utu yang mo jadi generasi emas toh. Betul. Torang tinggal katu, torang kurang mo lia bagaimana dorang pe hasil. Betul. Dorang pe kesuksesan, lulusan-lulusan IPDN bukang di luar untuk mo bilang lantaran torang ini ada ba siaran Ober langsung di sana. Oh, iya. Mar memang Utu Badialog. memang Utu bilang bukan main Utu pe tamang-tamang. Jadi orang, bukan jadi arang. Iyo tu. Dari dulu dekat tu orang Om Utu ini le. Pokoknya di rumah kita semua pendidikan militer dari sekarang. Semua semi-semi militer. Betul. Supaya dia jadi pemimpin, Om Utu, kong dia untuk menjadi Indonesia emas nanti, kang, tu generasi, kang. Betul. Amin. Dari Grece. Selamat pagi Om Utu dengan Morning. Tante sapa dang ini? Tante Siska. Seska. Betul sekali apa tu Om da bilang tadi. Apa? Heran lei kok torang pe pemerintah sekarang, kan. Kiapa? Nanti so mo ada acara, dapa tau jalang-jalang so mulus, lampu-lampu so manyala. Iyo, ya, apalagi kalau ada pejabat dari pusat datang. Depe jalang so ba, duh, yang bengko so jadi tere. Bagitu, eh. Yang lampu so pica, dorang cepat sekali ganti. Masa le, Om Utu. Pertama-tama bilang so ja ukur, ini komang maso mulai ja tampal. Oh. Semoga jo so mo selesai sebelum klar tu acara. Berarti musti sering-sering acara, kan? Iyo, lebe bagus bagitu tu, kan? Supaya jalang gaga samua. Oke, ada info. Terima kasih dari Dari sapa, Om Utu, itu? Dari Greta. Oh, Greta. Dari Minahasa Utara, kata orang Ibu Madin. Torang sapa dulu ini pagi, Ketua FKP, Ibu Anet. Oh, Ibu Anet. Ada info pendengar, pemerhati di Bitung, Pak Sagai. Iya. Kiapa nyanda da siaran di Bitung? Kiapa, kang? Tondano, Bitung nya ada ini, Om Utu. Iya. Bagimana? Kemungkinan Utu tadi memang, tadi malam memang mati lampu lantaran di, ada gardu induk, gardu gantong yang meledak di pa Utu pe kampung, Wulawan. Kalau ada dari pihak PLN, pi beking akang. Jadi jang ngoni cuma terima-terima SMS, oh iyo, nanti ditindaklanjuti. Tempo apa ya? Lilin lagi, lilin lagi. Lilin menyala. Jadi, pi lia akang, Om Utu. Pi lia, bukan pi lia, Siska. Pi beking, supaya katu cepat menyala. Ini kemungkinan atau so butul karena itu, Om Utu, tu siaran radio? So pasti gara-gara itu. Ada pengaruh sto, kang? Lantaran depe kabel kok dari pa torang pe kampung, kong dia nae ka atas. Oh, bagitu. Depe puncak. Oh. Nah, itu ada, kasiang, ada pemancar no di atas. Oh, iya, iya. Puncak apa itu depe nama? Makawembeng. Puncak Makawembeng. Begitu, Ibu Anet. Thanks, iya, thanks katanya, iya. Om Utu so jawab. Terima kasih. Terima kasih. Iya. Ini ada dari Abdi Negara. Odoh. Pagi, Om Utu deng Tante Seska. Pagi. Kasiang, Om Utu deng Tante Seska. Kiapa? Ada tu desa di pinggir Danau Tondano. Nah. Depe aer so nae sampe di jalang deng di rumah-rumah. Waduh. Sampe di maso di gereja-gereja. Hah. Semoga pemerintah boleh mo lia akang. Tempo apa ini? Iyo, jadi ini so sampe kelemarin. Kemarin? Nah, mudah-mudahan sekarang so mulai surut. Karena kan so turun langsung, kang, masyarakat, apa, pemerintah, kang, Om Utu, kang. Itu juga Utu ada lia bahwa memang sudah di, apa, oleh pemerintah Kabupaten Minahasa, dalam hal ini Ibu Wakil Bupati, so pi meninjau langsung. Oh, iyo, kang, so turun langsung, berarti so data dang samua, Om Utu. Utu memang cuma sampe di pila-pila aer, nyanda maso turus. Cuma iko rame dapa lia ni, Om Utu. Cuma iko rame. Om Utu berarti pencitraan, kang. Lantaran kasiang ada tu pala tu da bilang pa Om Utu. Kiapa? Om Utu, ada kasiang napa ini, kata informasi ada pemerintah mo pi tinjau di tu Utu sana. Kong? Oh, laju-laju lei Om Utu. Utu mo pi lia, butul atau nyanda? Aduh, iyo, to? Wartawan sekali memang katu, kang. Iyo no. Tau jo sekarang tu banyak sekali, apalagi di hari-hari besar. Iyo, mar. Ini ada, ini ASN, Ibu Florence Lotulung bilang, iya, Ibu dosen di apa? Dia bilang, ini untuk tu hari tu, tu Tanta Tindeng, Om Utu da bilang to. Ini kok orang-orang, apalagi ini pegawai-pegawai, kalau dorang mo ba iko upacara, aduh, dorang selalu mengutamakan dorang pe perawatan muka. Skincare. Skincare. Kiapa? Aduh, dorang pe mau-mau kalau inspektur upacara bilang, "Mari kita sama-sama mengheningkan cipta." Aduh, dorang pe suka-suka. Dorang bilang, "Beking dua kali tu lagu supaya panjang." Dorang ja manunu kepala to. Supaya kena matahari. Atau tu rambu-rambu so mo se pele dang. Iyo, so mo se pele. Rambu-rambu panjang, kan? Lain kali suruh hadap kanan, lu hadap kiri. Ih, jangan salah, Om Utu. Karena memang skincare tu mahal. Mahal tu perawatan sto, kang? Iyo, ih, mar kalau katu, kalau Ibu apa, Florence Lotulung yang di Unima sana nyanda. Nyanda. Dorang tetap, walaupun dorang pake skincare yang mahal-mahal, tetap mangada matahari. Tetap, eh. Nyak bawa payung, nyak bawa payung. Apel, kan? Ayo, kalau di sana, lain kali inspektur bilang, "Payung-payung tolong ditutup." Memang katu mengganggu pemandangan. Mar Om Utu betul komang, harga skincare mahal. Iyo. Kan dong ja pake pertama tu sunscreen tu, Om Utu, supaya nyak mo kena tu matahari dang. Itu, no. Itu depe harga luar biasa, jadi nyanda heran kalau orang tako skali kena matahari. Kadang-kadang Utu ja lia, Utu pe tamang-tamang, Utu bilang, "Aduh, bukan main, kang." Kiapa? Waktu baskola dia laeng. Serta dia so lulus, glowing. Aduh, so bilang ada perubahan dang. Mar dorang ja bilang, "Hati-hati, torang ja bapake tu bagitu." Betul. Kadang-kadang juga kan tu, ini so di luar topik, ne. Iyo, kurang, iyo, kurang ja tasinggung dengan cerita-cerita mop-mop, garap-garap, supaya torang dang ja batatawa sadiki. Betul. Iyo, to? Kadang-kadang kata kok orang ja salah pake, nyanda cocok sto mungkin. Iyo. Kok bagimana rupa ngana, selain ndak cocok, Om Utu, ada dong cari murah to. Akhirnya dong pake tu krim-krim yang ada merkuri. Iyo, iyo. Yang nyanda BPOM. Nanti orang bahas di sini le itu, iyo, kan. Nanti torang cari waktu kong mo bahas itu. Bagus skali. Mama senang skali tu, Om Utu. Iyo, no. Jadi sabantar tentang Forum Kawanua. Iya. IPDN unggul menyambut Indonesia Emas tahun 2045. Jangan lupa badengar, deng opini publik le nanti yang bahas ini pasti, kan. Iya. Ada torang pe narasumber. Doktor Andes Arnold Poli, SH, MAP, Direktur IPDN Sulut, pakar kebijakan publik dan pendidikan, dan tong pe presenter andalan. Bobby Sambeka. Iyo, jam 9, eh. Iyo. Nah, jadi sabantar, jang lupa, jangan kemana-mana, tetap stay tune terus di Prosat. Nah, iya to. Utu deng Seska so mo mohon diri. So mo pi smokol torang. So mo pi smokol. Di mana ini? Kantin FKP, kantin Tanta Ros? Ah, kalau cuma kantin-kantin di sini sto boleh, mar jangan di kantin terlalu jauh. Di mana? Pemerintah dapa lia, kena dapa sweeping. Eh, iyo. So nimbole. Gubernur bilang, ada mata-mata kata. Iyo. Jadi hati-hati tu ASN-ASN pi smokol di, pi smokol di tampa-tampa jauh, tampa-tampa jauh dari kantor dang. Oh, Om Utu, iyo. Sebagai penutup, masih boleh ini, Om Utu. Baca jo ke sana. Pagi Seska deng Om Utu. Pagi. Ibu Ros Leilem, cuaca cerah, mari minum kopi deng curut. Mo skola di IPDN mar so lansia. Iya. Makase. Terima kasih. Ada Novi Salangka juga. Pagi bae, Om Utu deng Seska. Pagi bae. IPDN memang unggul. Oke, dang. Ada lagi dari Pak Buts menyapa Om Utu deng Seska. Pagi, Baober. Pagi, Pak Buts. Mo bilang, itu sebutan mahasiswa IPDN, tadi ada yang bilang taruna to, ada yang bakomen. Pak Buts bilang, "Ini praja." Oh, praja. Oh, torang le baru tau, Om Utu, kan. Iya, Utu torang kan kasiang. Utu le kurang, oh, praja dang. Mo bilang kalau Om Utu pe masa itu masih bernama, pe masa masih nama APDN, Akademi Pemerintahan Dalam Negeri, sekarang so Institut Pemerintahan Dalam Negeri. Oh, dia pe Pak Buts ini rupa tahu sekali le, kang. Iya, bagus itu, Pak Buts. Terima kasih, Pak Buts. Makasih, Pak Buts. Pengetahuan bertambah. Pengetahuan bertambah. Pengalaman bertambah. Betul. Cuma pendidikan so stop lantaran so lansia. Eh, jangan, masih ada sekolah lansia, Om Utu. Nanti mo bahas itu, eh. Oh, iyo, nanti mo bahas. Oke. Oke, so di, aduh, semua berita ini, Om Utu, torang dua semua pi smokol dulu. Torang semua pigi dang, ne. Dekat-dekat. Terima kasih semua. Torang pisah dulu. Semoga pagi hari ini tentu lebih semangat dengan kehadiran Baober di tengah-tengah torang dalam persiapan untuk torang pe pekerjaan hari ini. Oke. Terima kasih, selamat pagi, dadah. Yuk.